Biala mɔɔ yɛlɛbiza awie ko biala anu. Wɔ Nzema azɛlɛ zo yɛɛ yɛwɔ la, yɛlɛbiza awie ko biala anu. Ɛnɛ nɔsolɛ, ɛnɛ yɛlɛ gyimadi totohyia, yɛfa yɛto nyɛma ye azo, na wɔanyia bie wɔanlea. Nzema Today platform zo yɛɛ yɛlɛnea zɛhae gyimadi ka. Medame mɔɔ melɛfa gyima ɛhye meava meawula wɔ, me duma a le Menla Mieza. Na ɛnɛ bodane mɔɔ la gyimadi ɛhye azo la, yɛdo ye duma kɛ dɛba ne agyalɛ, dɛba ne agyalɛ. Dɔɔnwo ne ala yɛde yɛnze, yɛnze. Dɔɔnwo ne ala yɛnze. Yemɔti ɛnɛ, yɛra yɛ nana kpanyinli ko ye azokɔlɛ. Ɔmɔ, mekpa kyɛ, wɔ duma kɛ bɛfɛlɛ wɔ ɛ? Ɛluma Ngesamba. Ɔmɔ Ɛluma. Ngesamba. Ɛluma Ngesamba. Ɔmɔ ne ɔse ye duma bɛfɛlɛ ye Ɛluma Ngesamba. Yemɔ ye azokɔlɛ yɛɛ yɛra ɛnɛ la. Ɔdaye a ɔfa zɛhae dɛba ne agyalɛ ne bodane mɔɔ la zolɛ la ɔfa yeara platform ne azo, na wɔanyia bie, ɔnyia zolɛ ne, wɔanlea. Ɛluma Ngesamba azokɔlɛ yɛɛ yɛra la. Me nana, mekpa kyɛ meafa yɛ o, dɛba ne agyalɛ ne, kɛzi mɔɔ ɛnee ɔtoa kɔ ye? Dɛba ne agyalɛ ne kile kɛ, saa nrenyia ɔkɔnwu kakula raalɛ na saa ɔkulo ye a, ɔbabiza kɛ ɛnɛ dɔ, ɛ hu a le nwane a? Ɔse menlɛ me hu. Wɔ papa a le nwane a? Ɔse me papa bɛfɛlɛ ye Egya Kofi. Yoo, mekulo, megya wɔ. Nrenyia badudu Egya ɛkɛ. Yeahɔ nrenyia Kofi ɛkɛ. Yeava yeado ɔ nyunlu kɛ, menwu kakula raalɛ bie, na mekulo kɛ megya, na ɔse ye papa a le wɔ, ɔka me ba nwo ɛkɛ. Na ɔkɔha zɔhane ɔkɔwie a, nrenyia ne bava edwɛkɛ ne ado ɔ ye ne, ɔ nee kakula raalɛ ne, ye maame ne, ɔbava yeado. Nrenyia ɛbula ye a, ɔ nwo nso bie a ɛgya. Ɔti saa ɔka na ɔ ye ne ɔdaye noko, ye ba ne ɔdaye noko die ɔto nu a, ɔ ye bɛfɛlɛ ye ba ɔdie ɔto nu a, ɛnee ɔkɛ bɛbɔ nrenyia raalɛ ne abusua mɔ bɛ amaneɛ. Yɛɛ nrenyia ne abusua ne noko bɛabɔ bɛ amaneɛ. Na bɛahɔ raalɛ ne ye ɛbizalɛ. Ɔti agyalɛ mɔɔ bɛbizebiza dedee na raalɛ ne die to nu a, ɔti bɛbobɔ abusua mɔ amaneɛ, akee bɛagya. Ɔkɛ bɛgya kakula raalɛ. Ɔti saa bɛkɔ agyalɛ ne anwo a, bɛfa nza, dɛba ne Schnapp adoba nwiɔ. Bɛfa bɛkɔgua nrenyia ne mɔɔ wo raalɛ ne la abusua ne, nrenyia ne Egya ɛkɛ ne. Family nrenyia mɔɔ raalɛ, kakula raalɛ la. Ɔti saa bɛfa bɛkɔmaa ye a, na bɛbagya raalɛ ne a, ɛnee raalɛ ne ati ezukoa, dɛba bɛfɛlɛ ye asoa. Okay, ɔmɔ, saa, okay, ɔ ti ezukoa ne yemɔ a bɛfɛlɛ ye asoa. Asoa ne, yemɔ a le boni? Yemɔ a le ezukoa ne mɔɔ bɛtua bɛmaa kakula ne ye papa la. Ye papa ne. Yemɔ a bɛfɛlɛ ye wɔ Nzema nu asoa. Asoa. Bɛtua zɔhane ezukoa. Yemɔti bie a, wɔbaha dɛba ne a, anrɛɛ ne, bie tua pɔne 3, anaa bie a pɔne 1 sele 10 yɛɛ bɛdua a. Ɔti saa bɛtua bɛmaa nrenyia ne, bɛfa nza bɛboka bɛmaa kakula ne ɔ ze ne a, ɔ nee abusua mɔ a, bɛbaye nza ne, nza ne adoba nwiɔ, bɛamaa kakula mɔɔ bɛlɛgya la ye abusua. Na ɔ ze ɔdaye noko yeava mɔɔ ɛha la. Na nrenyia mɔɔ lɛgya kakula raalɛ ne la, ɔdaye noko yeava ezukoa. Dɛba kpakpakpa bie a bɛfa sele 1. Na namɔ bie yefa sele 10, dɛba sele 10. Bɛfa bɛmaa raalɛ ne. Ɔkile kɛ bɛgya bɔkɔɔ bɛwie. Zɛhae ninyɛne, yemɔ a le daselɛ mɔɔ kile kɛ raalɛ ne, ɔ hu a le nrenyia Kofi. Ɔti bɛgya ye bɛwie. Yemɔti saa ɔlua na awie fa ɔ sa bɔ ɔ butua nwo a, nrenyia Kofi ne ɔlɛ adenle ɔkɔdie belahelɛ wɔ ahenle ne mɔɔ ɛhɔbɔ ɛhɔbɔ raalɛ la. Okay, okay. Belahelɛ ne yemɔ a le boni? Belahelɛ ne, saa mɔɔ yebɔ ɔ butua, mɔɔ yeli a yehile ko la. Bɛkola bɛbala belahelɛ. Ɔbayɛ mgbɔdalɛ. Saa ɔse ɔlile raalɛ ne. Ɔti mɔɔ mgbɔdalɛ yɛɛ ɔbayɛ. Bɛakpɔda. Bɛabɔ nrenyia ne mɔɔ ɔva ɔ sa ɔbɔ raalɛ ne la, ɔyɛ mgbɔdalɛ, bɛbakpɔda. Bɛkpɔda a, yewie. Ɛnee raalɛ ne yɛ awuvolɛ, ɔ nwo yɛ ɛzulolɛ, awie bie nwu ye a, ɔsulo ye. Yɛka, ɔ hu ahye o, bɛwua nwolɛ a, bɛbabɔ kakɛ. Ɔti saa bɛgya raalɛ bɛwie a, ɛnee saa raalɛ ne ɔkɔ asɔne a, bɛbalie ye atɔfolɛ ne a. Atɔfolɛ ne, bie a bɛbava ɛdanlɛ adufulɛ nnu, duku nnu, nwolɛ nnu, powder nnu, anate nnu. Na bɛava bɛbava ne anyeka. Bɛwulowula ninyɛne kɛ kpoti nu. Na bɛava samina kpɔma ko, bɛava bɛazolɛ. Ne aleɛ wɔ nu. Na bɛkɔ bɛava atɔfolɛ ne a, bɛva danlɛ noko, nsuo ne ase noko. Amaa mempɛ nwo zo, na zane ninyɛne kɛ mɔ mua, ɔkɔ nwane ɛkɛ ne? Ɔkɔ raalɛ mɔɔ bɛgya ye la ɛkɛ ne anaa ɔkɔ ye maame ne ɛkɛ ne? Saa mɔɔ bɛgya ye bɛwie, mɔɔ bɛva ninyɛne ne kɛ la, bɛfa bɛakɔ kakula raalɛ ne mɔɔ bɛgya ye la ye papa nee ye maame ne, bɛkɛ bɛ abusua ne. Na bɛkɔ zɔhane a, bɛtulu ninyɛne ne anu. Ayeka mɔɔ bɛwulo banyia kɛ anatene ne kɛ mɔ. Na kakula mɔɔ bɛgya ye la maame, yeaye nwolɛ ko, yeaye powder ko, yeaye anatele ko. Samina, yeabu sini, anibɛkyekye. Yemɔ, ye maame ne deɛ ayɛ ye nwolɛ o. Ɔkɛkɛ ne, ɛdanlɛ ne, tɛmɛ ala kɔn. Ye danlɛ kpalɛ mɔɔ bɛdɔ yemɔ wɔ sua nu. Na bɛfa bɛava raalɛ ne atɔfolɛ wɔ ye papa nee ye maame ɛkɛ. Bɛava bɛahɔ ɔ hu ɛkɛ la. Yemɔ a le ninyɛne ne kɛ mɔ. Mɔti saa bɛyɛ ɛkɛ bɛwie a, akee ahenle mɔɔ bava atɔfolɛ la, tɛ ye maame ne ɛkɛ ava atɔfolɛ, nrenyia ne yɛɛ ɔbava ye a. Mɔti saa raalɛ ne ɔkɔ asɔne a, bɛbava ninyɛne ne kɛ bɛaboka raalɛ ne, bɛawa sɔsɔ nu, bɛato dwɛne dedee, bɛava bɛahɔ ahenle mɔɔ bɛdunli mɔɔ ɔbava atɔfolɛ la. Mɔti bɛkɔ a, ɛnee yɛale hyɛ nu, ɛnee bɛtumi bɛto atɔfolɛ aleɛ. Mɔti ahenle mɔɔ ɔva atɔfolɛ la, ɔbadwazo aleɛ bahye. Kɛdɔ na ɔkɔ noko a, ɔbava kakula ko, yeaboka ɔ nwo, yeavɔ aleɛ, yemɔ kɛnzua ɔ nwo ye a. Bɛakpakpa ɔ ko ɔwula, bɛasesa nzule, ɛnee atɔfolɛ aleɛ noko bɛlɛto wɔ ɔ hu suo nu o. Mɔti bɛto aleɛ bɛkɔ bɛwie, na aleɛ kye a, mɔɔ bɛdo aleɛ bɛwie la, akee bɛava raalɛ ne, bɛakɔ, nyɛ bɛto aleɛ bɛwie a, atɔfolɛ ne bɛbali aleɛ bie. Nkoso ɛkɛ awie biala bali bie. Ɔti saa bɛdi aleɛ ne bɛwie a, ɛnee atɔfolɛ bɛkɔfa wɔ Folɛ nɔsolɛ. Akye Molɛ a, bɛkɔ asɔne. Bɛkɔ asɔne bɛkpɔne bɛwie a, ɛnee ahenle mɔɔ ava atɔfolɛ la, ɛnee ɔfa atɔfolɛ ne yeakɔ yeamaa ɔ hu. Nrenyia mɔɔ gyale raalɛ la, ava bɛahɔ sua nu, ava yeamaa ɔ hu. Ɛnee ahenle mɔɔ ava atɔfolɛ, yemɔ yeye ɔ nwo. Akee ɔ gyima yeli munli a. Ɛhɛɛ. Ɔtɛfa ɔtɛkɔle, ɔtɛdi munli. Ɔtɛfa ɔtɛkɔle a, saa mɔɔ wɔ ahenle mɔɔ ɔva atɔfolɛ la, yeava yeahɔ yeamaa ɔ hu. Mɔti ɔfa ɔkɔmaa ɔ hu a, mɔɔ ɛtwa kɛ biala ɛnle ɛkɛ, yɛɛ ɔ hu kpɔkpɔ. Mɔti kakula mɔɔ ɔzɔ ɛnle bɛfɛlɛ avɔne la. Ɔkɛ dedee. Avɔne ne a le duzu? Yemɔ a le mɔɔ ɔlɛkɔ la, ɔlɛkɔ atɔfolɛ la, ɔbava kakula ko, yɛɛ ɔzɔ. Yemɔ a le avɔne. Ɛhɛɛ. Yemɔ aleɛ bahye, ɔdwazo na ɔkɔ kɔ ɔwula, ɛnee kakula. Ɛduma ɛse avɔne. Ɛhɛɛ. Ɔkɔ kɔ, ɔbɔboa wɔ ninyɛne bie a. Ɛhɛɛ. Ɔbɔboa. Ɔbɔboa bie kɛ ɛda pa nu. Akee atɔfolɛ ne ava, ne ɔ hu nu. Bɛava avɔne nzo ha. Bɛamaa ye papa nee ye maame. Ɔdaye noko ɔlɛkɔ a, bie a kakula bɛmaa danlɛ. Bie a bɛfa sukua bɛto zo. Bɛfa kɔmaa kakula bɛbale avɔne a ye papa nee ye maame. Ɛnee gyalɛ ne yeli munli. Ɔti dɛba ne yɛ gyalɛ kɔ dɛlɛ. Mediema nee alɔnvolɛ mɔɔ bɛwɔ platform ɛhye azo la, Nzema Today platform, ɛlɛnea zɛhae nvoninli ɛhye la. Medame, me duma a le Mana Mieza, mese hɔ zo subscribe na share na like. Yɛ maame mɔɔ yɛsa han mɔɔ ɛnɛ ne yɛlɛdi adwelie la, bɛfɛlɛ ye Ɔmɔ Aluma Ngesaba. Ɛva zɛhae mgbakye mgbakye, yeva ye duma yeva yemaa wɔ. Kenle fofolɛ, yɛlɛ adwelie dɔɔnwo yɛfa yɛbɛlɛ wɔ. Mɔti saa ɛnwu zɛhae nvoninli ɛkɛ a, subscribe, like na share na dɔɔnwo ɛlɛba. Mana Mieza, yeva zɛhae nvoninli ɛkɛ a, ɔlɛfa yearɛlɛ wɔ. Na dɔɔnwo yɛfa yɛbɛlɛ wɔ. Ɔti, yɛ nee bɛ lua, yɛkɛla bɛ. Bye bye.